A k'ulb'il yol Mam, te k'ulb'il yol twitz Paxil, ok kab' q'ij xjelb'il tu'n kye ajxnaq'tzal toj tnam te Chnab'jul ex toj tnam te T-xeljub'. Aju lu, qajlo chab'a ch'in tel tpaj ju, nchi qka'yin tzalu nim qe ajxnaq'tzal ate', extzun nya o'kx tzalu tnam te T-xeljub', pues, ate' ju xjal oje tz'ok xjelb'il kye toj tnam te Chnab'jul, ex te Txe Chman, ex te Tmlaj. Tu'ntzun lu, ja'lin, aj tel b'aj ju lu, matzun qo'x ttzi xpich'il te, ka'yil te junjunal, tzmaxi aj tel b'aj, qajlo okx k'ik'ix 20 q'ij tib'aj ju lu, tu'ntzun tel tpakb'al, tu'n t-xi qka'yin alkye qe chaq ma chi kamb'an, ex alkye qe mi chi kamb'an. Toj ju kawb'il ti'j ju xjelb'il lu, tz'ib'in ku'x, toj jun xjawtl, qa mi chi kamb'an, ati jun xjaw tu'ntzun kyok jun majtl. Naqtzun aju lu, tpaj ju nim xjal qajlo lay b'ant qoch ku tu'n kyok naj toj jun xjawtl. Tpaj ju nim qe xjal, entonces qajlo k'ik'ix ch'in tib'ajtl, aju qaj kab'e mo oxe xjaw, tu'n kyok jun majtl. Toj tnam te Chnab'jul ok xjelb'il kyi'j 190 ajxnaq'tzal te kyxnaq'tzb'il k'wal. Aju xjelb'il lu ok toj 12 Ajpu te t-xjawil Yax Q'ij toj t-xol kyq'ij qchman. Jun q'olb'eb'l kye, kyele junjun, aju a chin tzaje te ju tnom te tx'otx' te ju departamento de Retalhuleu, atzun chin tzaje toj mlaj, ma chin jawule b'inchal te xjelb'il tza'n. Aju xjelb'il nim toklen ja'lo, nim qe ajxnaq'tzal ate'qe ja'lo toj ju kojb'il, toj ju tnom te Oxe Tunk'al, y ma chi ul b'inchal te aju xjelb'il, qu'ntzun nim tajb'en kye, ok k'ajb'el te jun maj, jun maj, jun kuj, jachaq ja k'okexa kyq'o'na. Ikxtzun nim toklen aju qyol ja'lo kye ju k'wal toj jaxnaq'tzb'il, il ti'j tu'n t-xi qyek'un kye. Qajlo nyaxix toj jaxnaq'tzb'il, atzun tzaqeya aju qyol tu'n t-xi qyek'un kye ju qal, ma o qo txub'aj qo, ma mamb'aj qo, il ti'j tu'n t-xi qyek'un ju qyol kye k'wal toj qja, il ti'j tu'n t-xi qma'n kye tu'n kyyolin, tu'n lan chi ch'ixweya, jax jachaq ma chi tena, ma chi ten toj jun jaxnaq'tzb'il, ma chi ten toj jun k'ayb'il, ma chi ten toj jun k'ulb'il. B'i ma qo tzaje tzala toj tnam te Ox Tunk'al, tu'n ju txokb'il, ma tzaj tq'o'n ju tb'i qe wixanil te xnaq'tzb'il tzala toj tnam. Ma qo ule tzala, ma lo che ul, pues b'a'npun ju xnaq'tzal ma che ul toj ju xjelb'il ja'lo. Ateqe u'j ma che b'aj b'inchet te ju xjelb'il, ix ma b'aj kytzaq'we'n ju qe xnaq'tzal. A lo ja'lo, nim, nim kyb'aj ju xnaq'tzal xu'j qe, moqa qya qe, qu'mtzun lo ju nim kyb'aj ju qya xi b'aj ul ja'lo toj ju xjelb'il, nxi qka'yin, nqo tene toj jun temb'il, txqan te ju qya qajpe tzulu, ate'qe 30 ju xnaq'tzal ate'qe, noq pe lo jwe' qa majx nim aqe ju ichan chi b'aj ul toj ju xjelb'il. In qo tzalaje tu'n tpaj, qu'n nimqe ju xnaq'tzal qyaqe, atzun qya kyb'i, nim ju tchik'u'j in nokxon ti'j tu'n t-xnaq'tzb'il toj kab'e yol, aju kyyol mos ex ju toj qyol. Tnejilxix lo, qajlo tu'n tel kynik' ti'j qa, maqa tu'n kyximan ti'j jni' ojtzqib'l ati kyu'n. Qajlo te' junjun ax ttxolil kyxnaq'tzb'il ju ljo'n, naq aju min chi xnaq'tzan ti'j, moqa min chi aq'unan, ikxtzun naqx kyajni tene. Ate' lo junjuntl qajlo lajo'n ju kyxnaq'tzb'il toj ninja te xnaq'tzb'il, naqtzun aju nya ttxolil ju q'i'n. Q'o'ntltzun qa toj kab'e yol, maqa se'n aju ipumalj te aju kyxim, aju ojtzqib'l xten, min ljo'n naqx kyetene, qu'mtzun qajlo jun tu'mel aju xjel n-ok, maqa ja nchi oka, qajlo nyaxix tu'n tokyal jun kyaq'un, qajlo tu'n tel kynik' aqe'x jni' ojtzqib'l atix kyu'n. Toj tnam te T-xeljub' ok xjelb'il kyi'j 320 ajxnaq'tzal. Atza oka Ox Tunk'al te T-xeljub' toj 4 Kan te t-xjawil Muj.